सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को राम राम ने नमस्कार। तमने ने हमने सबने देख्यो ने सुन्यो होगो कि सिक्का का दो पहलू रे, एक आड़ी चित ने एक आड़ी पट। अभी जो यो हमारा देश में लॉकडाउन चली रह्यो है, शहरी क्षेत्र में रहने वाला भैया ना के अलग आफत है, ने ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाला भैया ना के अलग आफत है। दोई की आफत ना अलग अलग है दादा। स्त्री ना की अलग आफत ने पुरुष ना की अलग आफत है। शहरी क्षेत्र में जो रे नी, उनके घर में से बाहरे पग नी धरी सकता। वहाँ इतनी सख्ती है, सख्त कानून है, क्योंकि ये छुआछूत जैसी बीमारी है, एक दूसरा के छूने से फैले। अने हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में अलग परेशानी है। जिन दिन से हमारा काम धंधा बंद हुया, नौकरी चाकरी न दुकान धंधा बंद हुया, हमारा घरवाला ना के फोकट में सवेर से लगईन सांझ तक काम करने वाला घर का दाड़क्या मिल गया, नुकसान कईं भी नी करे, काम ही काम करे, अने पैसा भी नी देना पड़े। या हमारा ग्रामीण क्षेत्र का हमारी आफत है। तो ये दादा, इना कोरोना वायरस का चलते ना, लॉकडाउन में हर आदमी के अलग-अलग माथा फोड़ी है और सब इतना परेशान, इतना दुखी है। जो बई बेन ना, उनके ये आफत है कि न तो ये हमारा बालम जी ना कईं काम करे, अने न घर में से टले, अने आवे जावे ने, आज यो बनई लवो, आज वो बनई लवो, आज जलेबी कर लवो। अब कदी बाप दादा का जमाना में न तो घर में सामान लईन धर्या के जलेबी बनई ले, कि न कदी प्रैक्टिस करी के तम कचोरी न समोसा बनई लो ने। अबे ई जीमणा बंद हुई गया ने, होटल ना बंद, ने ये आना जाना बंद, तो जीबान सड़ीका करे। अने उन घर की बई बेन ना के के कि यो बनई ले न वो बनई ले। अब सामान भी है नी, उनके बनाता भी याद है नी। तो आफत दोई जगह अलग चली रही ने। हमारा दादा ना के आजकल बहुत सारा दादा ना ने उनी रामायण में हमने देख्यो कि लक्ष्मण जी को वा शक्ति लगी जाए ने, वे अचेत हुई जाए ने, हनुमान जी जाए ने, संजीवनी बूटी लईन आए ने, उनका प्राण बचाए। अब ये हमारा जो कलयुगी लक्ष्मण ना है, जो इने तम्बाकू खैनी ना, बीड़ी सिगरेट का आदी हुई गया, उका बिगर इनसे बाहरे भीतरे कां भी नहीं जवाय। अने भैया थारा कने हे कईं रे, ओ दादा थारा कने गुटको होय तो खवाड़ दे रे, और फोन इके लगावे, उके लगावे। म्हारी आँख की देखने की बात है, 20-20 न 30-30 किलोमीटर तक उना गुटखा की तम्बाकू अन उना गुटखा खाना सरू असा परेशान हुई रहे, हमारा ई कलयुगी भैया ना के हे भगवान थारी आस। ये वे काम धंधो छोड़ीन 100 रुपया को गुटको लेना का तैयार। अन मौकापरस्त लोग ना उको फायदो उठाए। अरे यो मौको है व्यसन से दूर होने को, तो व्यसन से दूर हुई जाओ दादा, ने समझी जाओ। असी सबकी अलग-अलग आफत ना चली रही, तो छोटी सी कहानी बतई रियो हूँ, बिल्कुल सत्य घटना। तमारे मजा नहीं आए तो पैसा वापस यार, अपना कने वो काम नहीं है कि नहीं भैया यार, हमने थारो वीडियो देख्यो न मजा नहीं आया, मजा नहीं आए, पैसा वापस। हालांकि प्यार दो है, तम म्हारे को पैसा तो दो नहीं। तो मित्र हुण, आपका अथक प्यार का बदले हूँ आपके छोटी मोटी नवी किस्सा कहानी ना सुनातो रहूँ। अभी ना लॉकडाउन का चलते सवेरा सवेरी थोड़ी ढील पोल रे ने भैया, थोड़ो बहुत मामलो किरसाण ना के से छूट भी है, पर हमारा काका जी तो ये बहुत सारा की पुलिस ना ने पीठ लाल कर दी ने, वे टेटू मार दिया ने, कोई का मोर बोलावे, वीडियो देखी लिया, तो ये तो रिस्क नहीं लेनो चाहे। तो उनने सांझ का ज हमारे सबके की दियो कि सवेरे जल्दी उठीने अपना लहसुन खोदने चलनो है, अपनी बैलगाड़ी में बैठी के। तो कोई पुलिस भी नहीं मारा भैया ने, अपना टेम से चली चलांगा। तो मैंने कि कितनी बजे चलनो है? तो 3 बजे रात का चलांगा। तो मैंने के नहीं, 3 तो ज्यादा हो जाएगा, जसा तसा 3:30, 4 बजे की उनका कने हाँ करे ने, हमने हमारे काकी के की दियो भैया के, तू जल्दी उठीन रोटा बनई दीजे। अब हमारा ग्रामीण क्षेत्र की महिला ना के तो जाना कि चांद पर जाने वाले महिला ना लेट हुई जाए तो चली जाए। नरी बई बेन ना के तो असी आदत पड़ी है, 3 बजे रात की उठावर नी देखे, घड़ी भी देखता याद है नी उनके, भगवान घड़ी भी देखता याद है नी उनके। अने वी तो भिड़े, अने बारा कोर सोरा फेर दे ने आटो मशीन, अने अड़ी रांध दे कईं सब्जी ने, 4 बजे तो वी अटावण झटकार ने मंडी जाए ने, और रोटी की टोपली फुल भरीन धर दे 4 बजे रात की। हाँ, अन फिर बाहरे निकलीन देखे कि वो माजीड़ा, ये संपत माय भी नी उठी ने सोरम माय भी नी उठी, तो कईं कितरा बजे? अभी तक पड़ी, आज इनकी नींद नी खुली दिखे। अब या मालम नी कि 3 बजे रात की उठीन तन रोटी कर दी। तो अब की के कहने जाओ तो जी का की दियो भैया कि जल्दी रोटी बनाई दीजे। अब बिगर किये 3 बजे रोटी बनाई दे, उके की दियो तो वा तो 2 बजे की ज उठे, मजा में सब्जी रांध ले, अच्छी बल्लड़ की झोल वाली। अने रोटी करीन धर दी ने काका जी उठ्या ने हमारे भी उठई दिया भैया ने, कला रोटी दी दे। अब सिटी जो शहरी भण्या लिख्या छोरा छोरी ना, ये सवेरे ब्रेकफास्ट करे, दोपहर के लंच करे, ने राते डिनर करे, ने हमारा गांव में तो तीन टेम रोटी, तीन टेम रोटी। चोखा भी दादा कोई पावणो आई जाए जदे रंधे। गांव में तो काय का चोखा, सीधा रोटी अने टूटो, अचार ली लो, कांदो ली लो ने मिर्चा ली लो, बस ये चार पांच साधन है हमारे कने तो। तो भैया जी ने से काका जी ने की कि कईं रोटी हुई कि? देखे, हाँ, रोटी तो घंटा भर के करीन बैठी हूँ, तमने म्हारे की दियो कि जल्दी रोटी करजे, अने तम अबे उठी रिया। तो उनने की चल ठीक है, दी दे। तो क्या ली लो, अबे म्हारा तो हाथ खड़ लिया है ना आटा में। तो काका जी गया भैया ने वा स्टील की चालनी ले आया ने और रोटा खाने बैठी गया। अब सब्जी ली ली। अबे इतनी इंदारा फिंदारा का मामला ने, 60-70 साल की उम्र में कहाँ दिखे ने कहाँ ध्यान उनका खाने पीने में। उनका तो खाली काम से मतलब है ना, बिगर काम का दाड़क्या ना कने काम करेला। तो भैया उनने स्टील की चालनी में वा सब्जी ली ली अने रोटी ली ली ने अचार धरे, जद तक देखे थे कईं समझ तो पड़े नहीं उन्हें। चालनी में से रस्सो रस्सो सगळो धरती में उतरी गयो, कच्चो घर। तो अगर तने आज साग थोड़ी झोल वाली रांधनी थी तो पेट भरी जाए झोल वाली सब्जी से, ना फरका सब्जा से पेट नी भराए। हाँ, तो उनने क्यो कि मैंने सब्जी तो गिल्ली ज रांधी, अच्छी झोल वाली, तमने कईं खरी खरी तो नहीं ली ली? तो क्या फिर से लीन देखे, तो फिर से ली तो भैया, उकमें खाली हुई, फोड़िया फोड़िया बच्या ने पानी कईं तो, अरे के तमने तो भैया इनी चालनी में रोटी ली ली हुआ, इनी चालनी में सब्जी ली ली कईं। तो के अरे यार जल्दीबाजी में ध्यान नहीं रहो, अभी लहसुन काटने जानू है नी वो। अरे के थाली बदलो, थाली बदलो, तो भैया थाली बदली। जद जेनुक में फिर दूसरी सब्जी ली तो पानी टिक्यो। अरे के, वे जे हमारी 50 बात सुने, जी ने या महंगा मोल को तेल ने, महंगा मोल की मिर्चा ने, जीरो मसालो ने, तमने सगली सब्जी ना के 12 बजई दी, तो काका जी के, थारा हाथ जोड़ूं देवी, इतनी कम खाई लूँ, खाई लेन दे म्हारे रोटा। ये ऐसा चले गांव में झरपटा। तो भैया उनने की, चलो अबे जैसे तैसे रोटी खाई ने हम भी आंख मस्ता जावा ने गाड़ी बेल में बैठी है भैया। अब फंस्या सा है ना लॉकडाउन में, जावा कहाँ, बोलीन चूं करीन जावा कहाँ? कहीं जाने मिलने को न तो कोई पावणो आन दे घरे, न कोई पुलिस जान दे कि दादा दे अपनो घर भलो न अपनो दर भलो, तो अपन तो न्या की जगह ज पड़ रहा है। अब ये काका जी ने गाड़ी जोती ली, अन उना बेलना के सणका मारे तो बेल चले नी, एक बेल आगे पग धरे ने एक बेल पाछे पग धरे। तो काका जी को दिमाग खराब, के कईं यार बेलना के नज मजे में 4 बजे रात को निराव लाकी दियो मैंने, नी ये तो चलता नी यार, कोई बेल में कईं मिस्टेक है यार। तो खूब पची लिया, दो चार पिराणी झूड़ दी, उने नी चले उना बेल के। अबे भैया, काका जी बिल्कुल हैरान परेशान हुआ, गाड़ी की पंखवाली पर रोटन रोटी को टेपन टंग्यो। अन भैया, उकमें एक थैली में, हाथ थैली में कांदा धर लिया ने, अचार को डब्बो ने, वा थर्मस धरियो ने, पानी की डब्बी टांगी ली, एक 5 लीटर, 15 लीटर को डब्बा में वो बांध लियो हमारो टाट को के ऐसा पानी तातो नी होए न, पर वो बेल चले नी। हे भगवान, कईं करे, उके दो चार पिराणी मांगी ने काका जा रहा था, काका जी को बोले ने ला दे। हुई गयो तो काका जी सुने नी, अब वो पाछा उतरे ने रीस में गया ने, के थारा किरो सुने ने दादा, के कईं हुई गयो दादा, के अरे कोई वो अपनो एक बेल नहीं चलतो था। काका जी आया ने, उका पुचकारी ने देखा, काका जी ने इंदारा की आरती ने बेरियो गावा परबाती भैया। तो काका जी देखे के यार दादा कईं यार थोड़ो ध्यान रखनो चाहिए, का कईं हुई गयो? तो के तने एक बेल जोती लियो ने गाड़ी में एक गाय जोती ली रे। अब काका जी ने जल्दी जल्दी में, लहसुन कटाने की जल्दी न, पुलिस से बचने की जल्दी न, खेते जाने की जल्दी न, भिड़्या था बैलगाड़ी में, एक बेल जोती लियो अने एक गाय जोती लियो। वो बेल तो आगे चले न, वा गाय के बापड़ी के प्रैक्टिस है नी, माहिती है नी, वा पछमा पग धरे। एक दो पिराणी खाई ली उने। अरे कहे यार, म्हारे तो कईं छोरा छोरी ना, तम भी कईं, अबे हम कईं, हमारे कईं मालूम कां की गाय ना कां की भैंस, हम हमारा काम से काम रखा या तमारा कोठा में कद आया था हम, तो ये असा मामला चली रहा है मित्र हुण। तो बहरहाल वीडियो कसो लग्यो कमेंट करीन जरूर बताओ जो। आपको मित्र इंदर पटेल आपका लिए कोशिश करी के नया नया अच्छा अच्छा वीडियो लाने की भरसक कोशिश करी हूँ, पर थोड़ा लाइक शेयर कम होने की वजह से थोड़ो म्हारो मन भी कम लगे, इका लिए म्हारा और आनंद आए आप सब बात करने को, असो काम करया करो। सबका नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।